Kŭh bơnê kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei, yom kŭh kơ bôl bôl nhŏng oh jê̆ ataih. Jơ 'nâu bơ̆n đunh bơih, bơ̆n ưh kơ đei pơhrăm hơdai nơ̆r Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Jơ 'nâu bơ̆n pơhrăm hơdai tŏ sĕt nơ̆r Ƀok Kei-Dei pơma gah tơdrong tơpơh tŏ phĕt lu bơngai Israel sư đei pơm. Yua kiơ bơ̆n pơhrăm bai 'nâu? Yua kơ tơdrong Kră Yang Yêsu sư pơm pơkeh puăn tŏ phĕt bơih. Na pă pêng tŏ phĕt ưh tam mă keh. Na bơ̆n kăl kơ pơhrăm hơdai, wă kơ pơhrăm kơnhăm sư, wă kơ lu bơ̆n băt kơ Kră Yang Yêsu sư ưh kơ đei hŭt kơ khôi juăt Kră Yang Ƀok Kei-Dei ôh. Na sư jur lăm teh đak 'nâu sư pơm pơkeh tơdrong khôi juăt Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei bơ̆n, yua kơ đei jơ năr bơ̆n pơhrăm hơdai jơ phŭt 'nâu. Năr khei jơ sư, wă khan tơdrong sư noh, phŏ sư phara kơ năr khei jơ bơ̆n mơ̆n, mă lei tơdrong pơm pơkeh, pinh nat nơ̆r Yuăn sư krao ứng nghiệm, tơdrong mă keh đang lăm Kră Yang Yêsu noh, minh tơdrong mă bơ̆n kăl kơ hŏk pơhrăm păng kơchăng krăng, yua kơ năr Kră Yang Yêsu jur, ưh kơ băt kơ layơ. Noh tơdrong jang Ƀok Kei-Dei sư jao kơ bơ̆n lăm jơ phŭt 'nâu. Phŏ kơnh, tơdah bơ̆n ưh kơ đei pơhrăm đŏk lăm pah so, lei wă pơma nơ̆r 'nâu kư̆m dah hơnat bơ̆n, hơnat hlôh dêh. Tơdah bơngai bu đŏk pah so, lei sư kư̆m dah huay kơ mă hơnat dêh mơ̆n. Yua kơ bơnê Ƀok Kei-Dei ăn bơ̆n jơ phŭt 'nâu đei pơhrăm hơdai. Phĕt mă minh, phĕt năm brih. Kiơ̆ kơ nơ̆r Hêbrơ khan Pêsach, wă khan phĕt 'nâu Ƀok Kei-Dei sư năm brih tơ dêh char Êgiptơ sơ̆. Sư năm brih noh, pơlôch đĭ lu kon drŏ-nglo kơdră lu bơngai Êgiptơ, lu sen tơrong kơdră, noh kư̆m dah Ƀok Kei-Dei kư̆m pơlôch đĭ, na sư dŏng lu bơngai Êgiptơ hlôi đơ̆ng pơtao ƀok Pharaôn. Noh tơdrong jang Kră Yang Yêsu sư thoi kiơ? Yêsu bơih sư nhen thoi kon triu mă Kră Yang sư đei lăp đon. Kon triu gơ̆p đei pơlôch bơ̆t 3 jơ kơsơ̆. Kră Yang Yêsu sư lôch tơ 'long pơglang. Lăm lu bơngai Israel kơplah mă 3 jơ kơsơ̆ noh, sư sa phĕt năm brih 'nâu, sư kăt hơko kon triu, kon triu lôch kơplah bơ̆t 3 jơ. Na lu sư ƀuh kon triu noh, sư huơ̆r tơ pla ŭnh, na sư ƀuh sư sa pơđĭ, ưh kơ đei lê̆ tŏ sĕt. Na dôm tơdrong ưh kơ kĕ kơ sa đĭ noh, sư athei ƀuh khôi lê̆ đĭ. Kră Yang Yêsu bơih mă nhen thoi kon triu lu sư bơ̆t lăm dêh Êgiptơ sơ̆. Na Kră Yang Yêsu sư kư̆m dah pơkeh kơ tơdrong jang sư bơih mă kon triu mă Kră Yang Ƀok Kei-Dei lăp đon. Noh mă phĕt mă minh, phĕt năm brih. Phĕt mă ƀar 'nâu, phĕt sa ƀĕng ưh kơ ƀuih pông. Sa ƀĕng ưh kơ ƀuih pông 'nâu phĕt pơtih gia kơ tơdrong arih Kră Yang Yêsu sư 'lơ̆ng rơgoh ưh kơ đei tơdrong yoch kiơ. Sư bơih mă gơ̆p tah sư lăm pơsat, mă sư ưh kơ đei kơ tơdrong yoch kiơ. Pơtih gia kơ Kră Yang Yêsu Krist lôch tơ 'long pơglang. Klaih kơ noh gơ̆p ƀŭ sư tơ lăm pơsat. Yua kiơ Kră Yang Yêsu gơ̆p đei ƀŭ lăm pơsat noh gĭt kăl? Yua kơ tơdrong thoi âu. Lu bơngai mă lôch tơ 'long pơglang sơ̆, chăl lu bơngai Rôm pơgơ̆r, gơ̆p ưh kơ gơh ƀŭ lăm pơsat ôh. Lu noh gơ̆p iŏk hơkâu jăn sư lôch noh, gơ̆p klơ̆m tơ jê̆, pơma khan trũng Hinnôm, wă khan tơ gah pah pơmơ̆t kơ pơlei Jêrusalem noh, đei minh pôm thŭng, đei gơ̆p klơ̆m hŭt lu hơtâu, hơkâu lu bơngai mă gơ̆p pơ̆ng pơlôch tơ 'long pơglang. Bơ̆n hiôk yua Kră Yang Ƀok Kei-Dei bơ̆n sư pơm pơkeh tơdrong jang sư pơkă bơih. Sư khan kon sư lôch gô ƀŭ bơ̆t pơsat bơngai pơdrŏng. Ƀok Yôsep Arimathê bơih bơngai mă pơdrŏng. Mă Nikôđem apinh ƀok Pilat iŏk hơtâu Kră Yang Yêsu đơ̆ng 'long pơglang. Na ƀŭ tơ hơnih mă lu bơngai pơdrŏng, wă khan ƀok Yôsep Arimathê noh. Noh wă khan phĕt mă ƀuih ưh kơ pông. Kiơ̆ kơ nơ̆r Hêbrơ khan Matzot, wă khan phĕt ƀuih ưh kơ pông. Pơtih gia kơ Kră Yang Yêsu tah sư lăm pơsat, sư đei tơdrong lôch, mă lei sư huay kơ đei tơdrong yoch kiơ. Noh phĕt mă ƀar. Phĕt mă pêng. Phĕt 'nâu wă khan phĕt plei blŭng a. Nơ̆r Yuăn sư krao lễ trái đầu mùa. Kiơ̆ kơ nơ̆r Hêbrơ sư Bikurim. Wă khan phĕt 'nâu lu bơngai Israel sư pơyơ̆r tơmam blŭng a kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Tơmam blŭng a wă khan sư rim hơnăm sư đei pơyơ̆r kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Sư chĕp tơmam blŭng a noh dan tơ hnam kŭm. Sư krao khan đei lu ƀok soi yua tơmam noh kơ wei rong hnam dơnŏ lu sư. Tơmam blŭng a noh bơih tih gia kơ Kră Yang Yêsu sư iung arih đơ̆ng lôch hơdrol hloh đĭ đăng. Lăm Kôrintô 1 chăl 15 trong 20. Kră Yang Yêsu Krist, nơ̆r Bahnar dịch kơ nhen thoi ƀa hrôih. Wă khan sư nhen thoi plei blŭng a kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Noh bơ̆n băt kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei sư đei pơm pơkeh bơih, đei pêng tŏ phĕt, wă khan tơmam blŭng a 'nâu phĕt mă pêng. Phĕt mă puăn 'nâu, wă khan phĕt nơ̆r Bahnar wă khan Pangtakôt, bơ̆n dịch kiơ̆ kơ nơ̆r Hilap. Kiơ̆ kơ nơ̆r Hêbrơ sư krao khan Shavuot, wă khan phĕt 'nâu đơ̆ng rŏng kơ 50 năr. 50 năr kơ phĕt mă ƀuih ưh kơ pông. 'Nâu tih gia kơ tơdrong mă Kră Yang sư ăn khôi juăt sư ƀơ̆t kông Sinai ăn kơ lu bơngai Israel. Kră Yang sư ăn khôi juăt sư. Tơdrong 'nâu wă khan ƀlep trŏ thoi Kră Yang Yêsu đei pơm tơdrong kiơ. Đơ̆ng rŏng kơ 50 năr gơ̆p ƀŭ Kră Yang Yêsu. Kră Yang Yêsu Krist iung arih đơ̆ng lôch bơih. Đơ̆ng rŏng noh dơ̆ng Kră Yang Yêsu sư ăn Yang Bơhngol 'Lơ̆ng sư jur oei hăm khul bơngai lui. Noh tơdrong phĕt mă puăn. Tơdah bơ̆n đŏk lăng lăm Tơdrong Jang chăl 2 noh, Yang Bơhngol 'Lơ̆ng jur đơ̆ng plĕnh ti, oei hơdai hăm lu bơngai lui. Lu bơngai lui bơtho tơƀôh nơ̆r sư. Lơ bơngai tơbral tơdrong yoch lui kiơ̆ Kră Yang Yêsu. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, noh phĕt mă puăn. Phĕt mă đăm. Phĕt mă đăm, mă drâu, mă pơh. Pêng tŏ phĕt 'nâu ưh tim mă đei ứng nghiệm, wă khan ƀlep thoi nơ̆r pơkă ưh tim mă đei ôh. Na phĕt mă đăm 'nâu lơ bơngai sư chă dự đoán phĕt mă đăm 'nâu. Na inh kư̆m dai kơtơ̆ng brem sơ̆ 'nâu đei lơ kơ bơngai chia sẻ khan năr 23 khei 9 'nâu kơnh Kră Yang Yêsu gô tŏk đĭ bơngai lui. Inh ưh kơ băt kơ thông tin noh liơ, yua kơ sư yua đơ̆ng phĕt 'nâu dah ưh. Phĕt mă đăm 'nâu, phĕt wă khan phĕt nơ̆r Yuăn sư krao khan lễ thổi kèn. Kiơ̆ kơ lăm nơ̆r Hêbrơ sư khan Yom Teruah, tơdah mă Rosh Hashanah. Wă khan phĕt 'nâu phĕt mă hlôm keng, krao apinh, krao ôr, wă kơ kon pơlei pơla tơbral tơdrong yoch. 'Nâu bơih mă tơdrong bơ̆n kư̆m dai krăng kơchăng phĕt 'nâu. Yua kơ bơ̆n ưh kơ băt kơ dah Kră Yang Yêsu jur đúng kơ phĕt 'nâu dah ưh, bơ̆n kư̆m ưh kơ băt mơ̆n. Yua kơ nơ̆r Kră Yang Yêsu sư khan năr ei kơnh ưh kơ đei bơngai bu băt. Phĕt wă khan ƀơ̆t nơ̆r Yuăn kơ lễ thổi kèn, wă khan phĕt gơ̆p hlôm keng 'nâu. 'Nâu tih gia kơ tơdrong Kră Yang Yêsu wă jur. Năr ei kơnh đei nơ̆r ôr pơret đơ̆ng linh jang 'lơ̆ng păng keng hlôm đơ̆ng Ƀok Kei-Dei. Đŏk lăm Têsalônika 1 chăl 4 trong 16 noh. Năr noh kơ Yêsu Krist Ƀok Yom bơ̆n wă jur pal hơmơl, sơng iŏk lu bơngai lui kơ Sư wă tŏk tơ anih rơwơng ti. Noh phĕt mă đăm, phĕt hlôm keng. Lei bơ̆n krăng kơchăng. Yua kơ phĕt 'nâu na lu bơngai Israel sư pơm phĕt 'nâu ƀơ̆t năr 23, 24 khei 9, ling lang thoi ei. Noh bơ̆n dai ưh kơ băt năr hơyơ mơ̆n Kră Yang Yêsu wă jur. Na bơ̆n 'nĕ tơchĕng khan âu yua kơ năr Kră Yang Yêsu wă jur đĕch. Na bơ̆n arih pơm 'lơ̆ng na năr nai, ưh kơ lei ôh. Bơ̆n ưh kơ băt la yơ bơ̆n wă năm tơ Kră Yang. Hơmơr kơ hơdrol Kră Yang năm tơ bơ̆n na bơ̆n wih brŏk Ƀok Kei-Dei, bơ̆n năm Sư hơdrol, bơ̆n ưh kơ băt. Na bơ̆n kăl kơ krăng kơchăng arih, nhen thoi năr 'nâu Kră Yang Yêsu wă jur, bơ̆n arih đĭ jơhngơ̆m bơ̆n kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Apinh Kră Yang tơgŭm ăn kơ lu bơ̆n. Phĕt mă drâu, phĕt huay iŏk tơdrong yoch. Huay iŏk tơdrong yoch, nơ̆r Yuăn sư krao lễ chuộc tội. Wă khan huay iŏk tơdrong yoch. Nơ̆r Hêbrơ na Yom Kippur, lăm Lêwi chăl 23, đơ̆ng trong 26 truh trong 32. Lêwi chăl 23, đơ̆ng trong 26 trong 32 'nâu. Phĕt 'nâu ưh tim mă ứng nghiệm ôh. Oei đei tơdrong tơ hơnăp ning mônh. Dang ei lơ bơngai ưh tim mă lui kơ Kră Yang Yêsu ôh. Lu bơngai Israel kư̆m dai kuă kơ lui Kră Yang Yêsu dang ei. Lei minh năr nai kơnh Kră Yang Yêsu gô jur, lu bơngai Israel gô tơbral tơdrong yoch, sư lui kơ Yêsu pơm Ƀok Mêsi sư. Kră Yang Yêsu bơih mă dŏng pơklaih lu sư, hăm đĭ đăng kơ lu bơngai bu mă lui kơ sư. Lăm Hêbrơ chăl 9 trong 12 noh, sư bơih mă ƀok soi, soi sơmah akâu jăn sư minh wơ̆t keh đang. Lăm Hêbrơ chăl 9 trong 12. Năr noh năr mă dŏng pơklaih tơdrong yoch. Yom Kippur wă khan lễ chuộc tội, phĕt mă huay iŏk tơdrong yoch. Phĕt tuch luch, phĕt mă tơpơh. Phĕt mă tơpơh nơh phĕt pơsŭn. Nơ̆r Yuăn sư krao khan lễ lều tạm. Nơ̆r Hêbrơ nơh Sukôt. Dah mă đŏk lăm Sơ̆p Lêwi chăl 23, trong 33, trong 43 nơh. Lu bơngai Israel sư pơdơh tơ năr sư jang sa, pơdơh tôm tơdrong nơh lăm pơh năr. Pơh năr nơh sư oei lăm pơsŭn, tih gia tơdrong kiơ? Năr ning mônh Kră Yang Yêsu gô oei hơdai hăm lu bơ̆n, kon bơngai bơ̆n tơ lăm teh đak 'nâu. Sư đei chih lăm Sơ̆p Ar Tơdrong Tơƀôh chăl 21 trong 3 nơh. Sư đei pơgơ̆r 1000 hơnăm, Ƀok Kei-Dei oei hơdai hăm bơ̆n. Noh tơdrong mă pơh tŏ phĕt. Lei nơh puăn tŏ phĕt 'nâu keh đang bơih. Lăm noh Kră Yang Yêsu Krist lôch, Kră Yang Yêsu Krist gơ̆p ƀŭ sư, Kră Yang Yêsu Krist iung arih, păng Kră Yang Yêsu ăn Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Puăn tŏ phĕt nơh kư̆m đei keh đang bơih. Mă pêng tŏ phĕt nơh ưh ti mă nơh Kră Yang Yêsu sư thoi yơ, sư jur păng sơng iŏk bơngai lui. Na sư sek tơlang, sư gô pơgơ̆r thoi ei. Na 'nâu kiơ̆ kơ lăm lu bơngai mă Israel sư đei dan lịch sư 'nâu. Nhen thoi lu bơ̆n kư̆m đei kiơ̆ kơ lu bơ̆n lăm âu kư̆m đei nhen thoi lăng lịch bơ̆n. Mă minh nơh phĕt năm brih nơh lu bơngai Israel sư pơm lịch 'nâu nơh năr 12 khei 4 rim hơnăm. Năr 12 khei 4 rim hơnăm. Sư pơm phĕt năm brih. Phĕt mă ƀar nơh phĕt ưh kơ ƀuih pông 'nâu. Sư pơm phĕt nơh đơ̆ng năr 13 khei 4 truh kơ năr 19 khei 4. Phĕt ưh kơ ƀuih pông, bơ̆n pơma hei bơih, ưh kơ ƀuih pông tih gia Kră Yang Yêsu Krist mă 'lơ̆ng rơgoh huay kơ đei tơdrong yoch kiơ. Thoi ei. Phĕt mă pêng 'nâu phĕt tơmam blŭng a pơyơ̆r Ƀok Kei-Dei 'nâu. Đơ̆ng năr 13 khei 4, tơdah mă 14 khei 4. Sư pơm kiơ̆ kơ năr kiơ̆ khei mơ̆n. Phĕt mă đăm nơh, phĕt đăm giĕng, Sawôt, wă khan phĕt Pantôkôt nơh. Đơ̆ng năr 1 khei 6 truh kơ năr 2 khei 6 rim hơnăm. Phĕt mă nơ̆r Yuăn khan lễ thổi kèn, wă khan phĕt mă hlôm keng 'nâu. Kiơ̆ kơ nơ̆r gơ̆p hei nơh Rosh Hashanah nơh, Rosh Hashanah nơh đơ̆ng kơsơ̆ năr 22 khei 9 truh kơ năr 24 khei 9. Tih gia Kră Yang Yêsu Krist gô jur păl hơmơ̆l ning mônh, gô đei keng hlôm. Na lu bơ̆n gô tŏk hơdai hăm Kră Yang. Na bơ̆n ưh kơ băt năr dôm ôh, inh nhấn mạnh lại inh ưh kơ dự đoán ngày tháng năm ôh. Ha, bơ̆n nhớ thoi inh pơma kiơ̆ kơ lăm lịch lu bơngai Israel đĕch. Na inh kư̆m lui ngeh kơ wă khan năr 23 dah mă năr 22 dah mă năr 24. Noh bơ̆n ưh kơ băt ôh kơ Kră Yang Yêsu Krist wă jur thoi yơ. Mă lei lăm năr noh jĕng 'nâu lu phĕt lu bơngai Israel đĕch. Na năr hơyơ, jơ hơyơ, nhấn mạnh lại, ưh kơ đei bơngai bu băt ôh. Mă tơ pơlei 'lơ̆ng, đĭ đăng kơ linh jang 'lơ̆ng ưh kơ băt. Mă sư Kon Ƀok Kei-Dei sư ưh kơ băt mơ̆n. Minh pôm Ƀok Kei-Dei Ƀă đĕch băt năr noh. Nhấn mạnh lại, inh kư̆m ưh kơ băt năr noh ôh. Thoi ei. 'Nâu phĕt mă drâu 'nâu, phĕt huai iŏk tơdrong yoch. Sư đei pơm phĕt đơ̆ng năr mùng 1 tháng 10 truh kơ ngày mùng 2 tháng 10. Năr 1 khei 10 truh năr 2 khei 10. Mă tuch luch 'nâu, phĕt pơsŭn 'nâu. Nơ̆r Yuăn sư krao lễ lều tạm, nơ̆r gơ̆p Sukôt 'nâu. Đơ̆ng năr 6 khei 10 truh kơ năr 13 khei 10. Bơ̆n bơnê Ƀok Kei-Dei đei tơpơh tŏ phĕt lu bơngai Israel, dah gĭt kăl kơ chăl arih bơ̆n. Bài học 'nâu pơm liơ, ưh kơ trŏ bơ̆n oei khôi juăt kiơ̆ thoi lu bơngai pah sâu ôh. Mă lei lăm phĕt lu bơngai Israel 'nâu đei bơm kơ chăl arih Kră Yang Yêsu. Thoi noh bơih bơ̆n kơ kăl kơ băt Kră Yang Yêsu bơih. Sư pơm pơkeh tơdrong jang đơ̆ng Kră Yang Ƀok Kei-Dei ăn kơ lu bơngai Israel. Mă bơnê kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei, pơi apinh Ƀok Kei-Dei tuh ăn pŭn hiôk đăng bơ̆n, bơ̆n kơ trŏ bơ̆n oei phĕt pah sâu. Đei bơih khôi juăt 'nao, Kră Yang Yêsu sư athei bơ̆n pơm kiơ? Athei bơ̆n athei 'mêm Ƀok Kei-Dei hăm đĭ jơhngơ̆m klơm klak bơ̆n, bơ̆n athei 'mêm bôl buăl thoi 'mêm kơ kơdih. 'Nâu ƀar khôi juăt bơ̆n kăl kơ wei răk, bơ̆n Kră Yang Yêsu. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, apinh Ƀok Kei-Dei tuh ăn pŭn hiôk đĭ đăng lu bơ̆n. Amen.